Ladakh Through Ages YouTube channel གཟིགས་ས་མཛད་མཁན་ནི་རྒན་གཞོན་སྐྱ་སེར་ཕོ་མོ་ཚང་མ་ལ་ཡང་ལན་གཅིག་ཇུ་ལེ། དེ་ནེ་དེ་རིང་གཟའ་ཉི་མ་ཨིན་མཁན་པོ་ཞག་སེ་དུས་སྐབས་ཐོབ། དེ་ནེ་ཡང་ཙ་བིག་ཕི་ལོག་ག་སོང་སེ་བི་ལོག་སྟེ་ཡོང་སེ་ཙ་བིག་དལ། དེ་ཡི་ཀ་ལྟས་པ་ང་ཏང་ནོ་མོ་ཅོ་ཅོ་རེ་ནོ་ནོ་རེ་ཤ་མ་ཨིན་འགྲོ་ཏིང་མོ་སྒང་པ་རེ་ཨིན་ན་བསམ་ཆ་སེ། ཨ་ཞང་ལེ་ཇུ་ཇུ་པ་ལེ་མ་ན་རྒྱལ་པོ་བོང་རྐང་ཅན་ནི་སྐོར་ལ་ཅིག་ཤོད་དང་ལེ་ཇུ་ཇུ་ཟེར་མཁན་ནི་མ་ན་ལོན་མ་ན་མེ་སེཇ་མང་པོ་ཞིག་སླེབས་སེ་འདུག། དེ་ནེ་ང་བསམ་མ་ལ་ད་རྒྱལ་པོ་བོང་རྐང་ཅན་ཟེར་མཁན་ཅིག་ཚོར་ཅིག་ཏེ་ཟུག་ཞིག་ཚོར་བ། ཨིན་ན་རྒྱལ་པོ་བོང་རྐང་ཅན་ནི་སྐོར་ལ་མ་མང་པོ་ཞིག་དེ་མུ་མཐུད་དེ་ཡི་ཀ་ཤད་ཏང་ཆ་ཞིག་མ་ན་ཨི་ཟུག་ཞིག་གི་ངའི་ལག་ག་རྒྱུ་ཞིག་མ་རྒྱལ་ལེགས་མེད་པིན། སྐྱོད་པ་སང་ང་ཙ་བིག་ཨིན་ན་གོ་གོ་ལིང་ཅོས་སེ། གོ་གོ་ལི་ཀ་ཙ་བིག་བརྩོན་འགྲུས་ཅོས་པིན། དག་ཆ་ཅོ་ཆ་ལ། གོ་གོ་ལི་ཀ་ཅང་ཁོ་རང་མ་ཐོབ་ལེ་མ་ན་རྒྱལ་པོ་བོང་རྐང་ཅན་ནི་སྐོར་ལ། ཨིན་ནང་ཨིན་ན་ཟུ་བ་ང་ཏང་སྔན་མེ་མི་རྒན་ངུན་ནི་དེ་ནེ་ལོ་རྒྱུས་དེ་རྒྱལ་པོ་བོང་རྐང་ཅན་ནི་སྐོར་ལ་ཤད་དེ་ང་ཚོར་ཡོད་པིན། མང་ཉུང་ཞིག་སྣ་ཚོགས་ཤིག་འདུག་ད་མ་ན་སྤེ་ར། དེ་ན་མ་སྤེ་ར་མང་པོ་ལ་ཅང་བདེན་ཤེས་ཤ་ཞིག་འདུག་ཨང་མི་འདུག། ཡང་རང་བཞིན་ནི་ཁེ་ནང་ང་ཏང་དག་སའི་ལ་དྭགས་སི་ལམ་ལུགས་སྲོལ་ནང་བཞིན་དེ་ནང་དམིགས་བསལ་ལི་ལོ་གསར་ངུར་རྩི་ཙ་ན་ང་ཏང་དེ་མེ་ཏོག་ཁྱེར་ཆ་ནང་དེ་ཟུག་རེ་ལྷ་མེ་ཕུ་ཆ་ནང་དེ་ཟུག་རེ་ ཡ་ང་ཅི་ཏིང་མོ་སྒང་ཁེ་ནང་ཡུལ་ཚང་མ་ན་གནམ་གང་ཞག་དེ་ནེ་མ་ན་ཆུ་ཚོད་ཚང་མ་ན་མེ་ཏོག་ཁུ་རེ་དག་སེ་སྒང་གོ་ཟེར་ས་ག་ཀ་ཁེ་ནང་མཁར་ནང་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་བཞུགས་སེ། དེ་ཡོག་གི་ཡང་སྒང་ཞིག་ག་དེ་བོ་ཁེ་ནང་སྒང་ངུན་ཅིག་གོ་མ་དེ་ནེ་ལྷ་ཁང་དམར་པོ་བྱམས་པ་བཞུགས་སོ་ནོག། དེ་ཏིང་ན་གཉིས་པེ་ཀ་དེ་ནེ་ང་ཏང་ཏིང་མོ་སྒང་མཁར་ནང་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་བཞུགས་སོ་ནོག། དེ་ན་ཡང་བང་ཅིག་བབས་སེ་ཏིང་ན་ཡང་སྒང་ཅིག་གོ་ནོག་ཡུ་ག་ལེ། དེ་ཀ་ཁེ་ནང་མཆོད་རྟེན་གྱི་མ་ཆེན་མེ་བཞུགས་འདུག་ཡིན་ན་ནི། འོ་དེ་མཆོད་རྟེན་ཆེན་མོའི་ཀ་ཁེ་མདུན་ལ་དེ་ནེ་ལོ་གསར་རི་29འི་ཞག་ག་ཁེ་ནང་མ་ན་ཆུ་ཚོད་ཚང་མ་ན་ཁག་མང་པོ་ན་མ་ན་མི་ས་པད། དེ་ནེ་ཤིང་གི་དྲ་ག་ཅོས་སེ་དེ་དྲ་གའི་ནང་ཁེ་ནང་སམ་ནེ་རྩེ་པེ་རྩེ་ལྕག་སོགས་ཕུག་རྩེ་སོགས་བཏང་སེ་དེ་ནེ་དེ་ནང་ཅིག་སྟོང་སྐང་སེ། དེ་ལ་མེ་ཏོག་སེ་མ་ན་མེ་ཏོག་སྤར་རེ་ཁེ་ནང་འོ་དེ་ངུས་སྒང་ཡེ་ཀ་ཁྱེར་འདུག་ཡ་ལེ། དེ་ནེ་དེ་ཀ་མེ་བཏང་སེ་མ་ན་དེ་ཀ་ད་ང་ཏང་ད་མན་པ་སུར་ན་པ་ཡུལ་ན་དགྲ་བཅོམ་པ་ལྷོ་ཁ་ཤེས་མཁན་ང་ཏང་ལག་ཤེས་ངུན་སྐྱོད་དེ་ལྷ་རྔ་ས་ལེ། དེ་ནེ་དེ་ཀ་སྔན་མེ་ཏུ་ལ་མ་ན་དེ་ཀ་ཀ་རོག་གི་ཀ་རོག་ཟེར་མཁན་ཟབ་སེ་ཁྲུ་ཚང་མ་དེ་ནེ་ཆས་རྒྱལ་ལ་གོ་ནེ་དེ་ནེ་ང་ཏང་ལ་དྭགས་སི་ཆས་གོས་གོ་ནེ་དེ་ནེ་གདོང་ཚང་མ་ལ་རས་བཀབ་སེ། དེ་ནེ་རས་ངུན་ན་ཟུ་བ་བི་ཡང་སྟོ་རེ་གདོང་རས་བཀབ་སེ་འོ་དེ་ཀ་རྩེ་སྟང་ཆ་ནང་དེ་ཟུག་གི་ཚིར་ཀ་མ་མེ་མང་པོ་ཁག་ཚང་མ་ན་པད་མེ་ཁུ་རེ་ཁྱོང་སེ་ནང་མེ་སྤུངས་སེ་མེ་ང་ཏན་བཏང་སེ་ནང་འོ་དེ་ཀ་རྩེ་སྟང་ཆ་དེ་ཟུག་གི་ཚིར་ཀ་ཡོད་མཁན་ནོག་སྔན་མེ་ཏུ་ད། ཟེར་མཁན་ཅིག་དེ་ནེ་ཟེར་འདུག། ཡིན་ནང་དག་སང་དེ་མེ་ཏོག་ཁྱེར་ཆས་པོ་ཀ་ 29འི་ཞག་ག་གནམ་གང་ཞག་ཡིན་འོ་ན་གནམ་གང་ཞག་ག་དེ་ནེ་མེ་ཏོག་ཁྱེར་ཆས་པོ་དེ་ནེ་དེ་ཀ་དེ་མེ་བཏང་ཆ་ནང་དེ་ཚང་མ་དེ་ཀ་ད་མན་སུར་ན་བཏང་སེ་རྟེན་འབྲེལ་ཅོ་ཆ་ནང་དེ་ནེ། ལྷ་རྔ་བཏང་ཆ་ནང་དེ་ཚང་མ་མ་ན་ཚིར་ཀ་ཡོད་དེ་ནོག། དག་སང་ཡོད་ད་བསམ་ཆ་མ་ན་ད། ང་རང་ཡུལ་ལ་ང་རང་དལ་མ་དལ་ལ་ལོ་མང་པོ་སོང་། ང་ཞ་ཆུང་ཙ་ན་དེ་མེ་ཁྱེར་འདུག་ཡ་གོ་ཟེར་ལེ། ཡོད་པ་དེ་དེའོ་ཅི་ཡ་ཁྱེར་ནོག་ཅི་ནོག་ཟེར་ལེ་དེ་ཙ་ན་ཡང་ང་ཏང་མི་རྒན་རེ་མཁར་རྒན་རེ་ཡ་དེ་ནེ་ང་ཏང་དྲི་བ་ཅོ་ན། དེ་ནེ་འོ་དེ་ཀ་དེ་ནེ་རྒྱལ་པོ་བོང་རྐང་ཅན་ཟེར་མཁན་ནི་རྒྱལ་པོ་ཡོད་མཁན་ནོག། དེ་རྒྱལ་པོ་བོང་རྐང་ཅན་ཁེ་ན་འོ་དེ་ཀ་བཏུལ་མཁན་ནོག། ཟེར་མཁན་ནི་ཁེ་ན་ལོ་རྒྱུས་མ་ན་ཤད་འདུག། སྔན་མེ་མི་རྒད་པོ་ངུན་ང་ཞི་ནི་མེ་མེ་ལེ་ངུན་ཡིན་ན་ཤད་འདུག། ཡང་ཅན་མ་རེ་ལག་ནང་ཚོད། ཁྱོད་པ་ཚ་ད་ཨི་ཀ་ཡིན་ན་ཟོ་རྒྱལ་རབས་ན་དེ་ཚང་མ་ན་སྟག་ཤ་ཅོ་ན་རྒྱལ་པོ་བོང་རྐང་ཅན་ཟེར་མཁན་གྱི་ཅང་མ་དེ་རིང་ཚག་པ་སུ་དང་མོལ་མཁན་གྱི་ཚོར་རང་མ་ཚོར་མ་མཐོང་ཡང་མ་མཐོང་མ་ན། ཡ་དེ་རིང་ང་ཙ་བིག་འདི་ཀ་བརྩོན་འགྲུས་ཅོས་པིན་ཙ་ཆ་སི། དེ་ན་ཅང་རྒྱལ་པོ་བོང་རྐང་ཅན་ནི་སྐོར་ལ་མ་ན་མ་ཐོབ། ཡིན་ནང་དག་ས་ང་ཏང་ཏིང་མོ་སྒང་ངི་དེ་ནེ་བཟང་པོ་པའི་དགེ་རྒན་བསོད་ནམས། དགེ་རྒན་བསོད་ནམས་ད་རེས་སྔན་ལ་ང་སྔན་མ་ཁེན་ཐུང་མི་ན་ཞུ་མཁན་ནང་བཞིན་ནེ། དགེ་རྒན་བསོད་ནམས་ཞུ་མཁན་པོ་ཁེན་ན་ཡང་མ་མཁས་པ་ནང་ད་ཡིག་གསུང་སྟངས་ནང་ང་ཏང་པོ་ཏི་ཡ་མ་མཁས་པ་ནང་ཅི་ཚང་མ་མཁས་པའི་ཞིག་ཟེར་ཀྱག། དེ་ན་ཕི་ཡ་ཁེན་ན་ཁོང་རྟོགས་ལྡན་རིན་པོ་ཆེ་ཁེན་ན་ཡོངས་འཛིན་ན་བསམ་སེ་ནོ། དེ་ཚོ་མེ་མེ་དེ་འགྲིག་ག་ནི་རྒྱལ་རབས་ཤིག་ཡོད་ཀྱག་ངེ་ན་ལེ། ལ་དྭགས་སི་ཀ། འོ་དེ་རྒྱལ་རབས་སི་ན་གཏིང་མོ་སྒང་སྐོར་ཞིག་གི་འདུག། ཞུས་ན་ང་མན་ཇལ་དྲང་མོ་མ་ཟེར་བའི་རྒྱལ་རབས་པོ་རྒྱལ་ལེགས་ཅོས་སི་མན་ཇལ། དེ་ན་བོང་རྐང་ཅན་ནི་སྐོར་ལའང་མང་ཉུང་ཡོད་ད་བསམ་ཅས། ཡིན་ནང་ད་དེའོ་མཇལ་མ་ཐུབ་ཡ་ལེ། དེ་ཕི་ཡ་ང་དེ་མེ་མེ་དགེ་རྒན་བསོད་ནམས་མི་བྲིས་ཡ་མཛད་མཁན་ནི་རྒྱལ་རབས་པའི་ཐོག་ན་ང་དག་ས་ཅང་ཞུ་ཡ་ཉན་ཆ་མི་འདུག། ད་ང་ཁེན་ན་ཨི་རུང་སྤོ་ག་ཟུག་ཤེས་ཞུན་ཟེར་ན་ང་ཅི་ག་ག་ཟུག་ཞུན་ཟེར་ན་དེ་ནས་ང་དེ་རིང་ཡ་ཚང་མ་ན་ཡང་བར་ཅི་སྔན་ཅི་ཡ་ང་དེ་བོ་ཞིག་ན་ཁེན་ན་ང་ཏི་དག་ས་ལ་དྭགས་སི་ན་མེ་ག་ཛིན་ཅིག་གི་བིང་ང་ཛད་པ་ཧ་ལ་ང་ཏང་ཟེར་ན་ཅིག་བིང་ང་ཛད་ཙམ་བིང་ང་ད་ལྟ་བ་ཟེར་མཁན་ཅིག་ལེ། ཁོ་རང་རང་བཞིན་ནི་བོད་ཡིག་གི་ནང་ལྟ་བ་ལ་ཏ་བཏགས་ལྟ་བ་ཟེར་ལྟ་བ་འདི་ཡ་ཟ་ལེ་འདུག། དོ་ལ་ཁེན་ན་ཨང་རེ་ཟི་ནང་ལྟ་བ་མན་འདི་ཡ་ལྟ་བ་ཟེར་མཁན་ནི་STAVA་ལྟ་བ་ཟེར་མཁན་ནི་མེ་ག་ཛིན་ཅིག་ཡང་ང་མཐོང་མ་ན་ད་ཁ་ཅིག་ཙིག་ཁོང་ལ་དྭགས་ད་མ་མེ་ག་ཛིན་རྒྱ་ལ་འདུག་ཟ་དེ་ན། འོ་དེ་ན་ཁེན་ན་ང་ཏང་ཅོ་ཅོ་ཡི་འདི་ཡ་ཛ་ཡ་འདུག་ན་རྒྱལ་པོ་བོང་རྐང་ཅན་ནི་སྐོར་ཡ་ང་སིལ་པིན། ད་དེ་ད་ཚང་འགྲིག་ཅི་ང་ཡི་ཏུ་མི་འདྲག་ག་དེ་ན་ཅིག་འདུག་པིན་མ་ན། དེ་ཅོ་ཅོ་ལ་ག་ན་ཐོབ་པིན་དེ་སྐོར་བོ་རྒྱལ་པོ་བོང་རྐང་ཅན་གྱི་སྐོར་ཡ་འདི་སེ་འདུག་པིན། སྐྱོད་པ་སང་ན་ད་ཨི་གཏིང་མོ་སྒང་མི་ཁར་གང་ངུ་ནི་ག་ཚོར་མཁན་ནང་དེ་ནས་འོ་དེ་ལྟ་བའི་ནང་འོ་དེ་ཅོ་ཅོ་ཁོང་ཚན་པོ་ལྷ་རོལ་ཟེར་ས་ཅི་ཟེར་ས་ཁོང་ཅིག་ཁོང་ལའིཕ་སའེན་སི་ནང་པོསྟ་གྲེ་ཇུ་ཨེ་ཤན་མཛད་མཁན་ཅིག་ཡིན་ཐིག་ཡོད། དེ་ནས་ཨན་ཐྲོ་པོ་ལོ་ཇི་ནང་ཅིག་མཛད་མཁན་ཅིག་འདུག་པིན། ཅོ་ཅོ་གི་འདི་ཟ་རེ་འདུག་པིན། འོ་དེ་ཀ་ང་ཏང་ད་ང་ཏང་དེ་ཀ་གཞི་ཤོ་སེ། དེ་ནས་དེ་ན་ང་ཏང་ཤ་རི་ངེ་ཅག་ཚང་མ་རྒྱལ་པོ་བོང་རྐང་ཅན་ནི་སྐོར་ལ། ད་ཨི་ཨ་ཟུག་པོ་རང་བཞིན་པོ་ཁེན་ན་རྒྱལ་པོ་བོང་རྐང་ཅན་ནི་སྐོར་ལ་རྒྱལ་རབས་གུན་ནི་ན་མ་རྒྱལ་པ་ནང་ཁོ་ཅི་ཡ་མ་ཐོབ་པ་ནོག་ཟེར་ན་ང་དེ་ལ་དྭགས་སི་རྒྱལ་རབས་པོ་དེ་ནས་11་སེན་ཅུ་རི་ཟེར་ནོག་པ་དང་ བརྒྱ་ཕྲག་11་པ་སང་སྔན་ལ་ཁེན་ན་ལ་དྭགས་སི་རྒྱལ་རབས་ཅིག་མ་ཏན་ཏན་ཅིག་ཀྱང་དེ་ཙམ་ཞིག་ག་རུའང་མ་ཐོབ་པ་ཡིན་ནོག་མོལ་ལེ། ཁ་སང་ངོ་མོལ་ལ་ཟ་ག་རུ་ང་ཏང་ཞལ་ལྟ་རེ་ཁོང་ཉན་ན། དེ་ནས་བརྒྱ་ཕྲག་11་པའི་ནང་དང་པོ་རང་ང་ཏང་ལ་དྭགས་སི་རྒྱལ་པོ། དེ་ནས་ང་ཏང་ཤེ་ཁེན་ན་ཤེ་སྟག་ག་དག་ས་ཤེ་ཁ་རི་སྟག་ག་དག་ས་དེ་དག་ས་ཞིག་སོང་ཚུལ་ད་མ་ཆག་ཡོད་ཐིག་མི་འདུག་པ། འོ་དེ་ཀ་ཁེན་ན་ལ་དྭགས་སི་མཁར་ཡོད་ཀྱག། དེ་ན་ཁེན་ན་ལ་དྭགས་སི་ཆོས་རྒྱལ་དང་པོ་ཁོ་རང་བོ། དེ་ནས་ལྷ་ཆེན་དཔལ་གྱི་མགོན་ཞུ་མཁན་བོ་ཁེན་ན། དེ་ཀ་དེ་ལ་དེ་ནས་ལ་དྭགས་ལ་ད་རྒྱལ་པོ། རྒྱལ་པོའི་ཁེན་ན་སིར་ཀ་རེ་རྒྱུད་གདུང་རྒྱུད་པོ་ཁེན་ན་དེ་ཀ་ན་བྱུང་སེན་ཀྱག། དེ་བ་ཚང་སྔན་ལ་ལ་དྭགས་ལ་རྒྱལ་པོ་མ་ན་མེད་ཀྱག། མང་ཆ་ཇོ་ཇོ་ཟེར་མཁན་ཕ་ལ་ནི་ཇོ་དེ་ཇོ་ད་ང་ཏང་ཅི་ལོ་ང་ཏང་དག་ས་དེ་ད་ཇོ་ཟེར་མཁན་གྱི་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་འདུག་ཡིན་ན་ལེ། ཇོ་མེ་ནས་ལ་དྭགས་ལ་རྒྱལ་པོ་མ་ན་མེད་ཀྱག། དེ་ནས་འོ་དེ་ཙ་ན་ལ་དྭགས་ལ་ཁེན་ན་ལ་དྭགས་ཟེར་རང་མེད་ཀྱག། དེ་ཙ་ན་ང་ཏི་དག་ས་འོ་དེ་ད་ཤེ་ཁྲིག་སེ་ང་ཏང་ས་ཀྲི་དེ་འོ་ན་ཏང་སང་ཅིག་མ་ན་དེ་ མ་ན་ཀར་གིལ་ཚག་པ་དག་ས་ཧེ་ས་བ་དེ་ཚང་མ་ཁེན་ན་མར་ཡུལ་ཟེར་ཐིག་འདུག། མར་ཡུལ་སྐྱོད་པ་སང་ན་བརྒྱ་ཕྲག་11་པའི་ན་ ང་ཏང་རྒྱལ་པོ་དང་པོ་ལྷ་ཆེན་དཔལ་གྱི་མགོན་ཕེབས་ཀྱག། དེ་སྟིང་ན་ཐེན་ན་ལ་དྭགས་སི་རྒྱལ་རབས་ཡོད་དེ་ནོ། དེ་བ་སང་སྔན་ལ་ཁེན་ན་ཇོ་རབས་ཇོ་རེ་ཡོད་ཀ་རྒྱལ་པ་ཇོ་ཕ་ལམ་ནི་ཇོ་སྨྱོ་སྟངས་ཇོ་ཟེར་ཀ་ཇོའི་ཇོ་རབས་ཤིག་མེད་པ་སང་ན་ཨི་རྒྱལ་པོ་བོང་རྐང་ཅན་ཟེར་མཁན་བོ་དང་པོ་ད་ཡོད་པིན་ན་མེད་པིན་དེ་བ་ཁེན་ན་ཅང་ཨ་ཟུག་ཤིག་མེད་ནོ། རྒྱལ་རབས་ན་ཡོད་པིན་མཁན་ཞིག་ཡོད་ནང་དེ་ནས་དེ་བང་ཁོའི་ཅོ་ཙོགས་ཤིག་དེ་ཟུག་ཤིག་ཡིན་ཀྱག་ངེ་ན་ལེ། རྒྱལ་པོའི་ད་ས་མ་སྟུ་བེ་ཡིན་ཀྱག་དབང་ཆོག་ཚན་ཅིག། ད་ཁོ་ག་རུ་དབང་ཆོག་ཀྱག་ཟེར་མཁན་བང་ཁེན་ན་མ་ན་སྣ་ཚོགས་ཤིག་ཡོད་ཐིག་འདུག་ཁ་ལ། དེ་ནས་ཁ་ཅིག་ཁེན་ན་ཁོ་བལ་ཏི་སྟན་དག་ས་ང་ཏང་སྐར་རྡོ་གིལ་གིད་ནང་དེ་སང་སྐར་རྡོ་ནོག་པ། ད་དག་ས་ང་ཏང་པ་ཀི་སྟན་ཡོད་དེ་ནོག་པ་སྐར་རྡོ། ཁོ་ཁེ་ནང་སྐར་རྡོའི་དེ་ཡོང་ཤེས་ཡ་ཁེ་ནང་ཁོ་དབང་བསྒྱུར་རེད་ཀྱག་བལ་ཏི་སྟན་ལ་དབང་བསྒྱུར་རེད་ཀྱག་ཟེར་མཁན་ཅིག། བལ་ཏི་སྟན་པོ་ག་ཡིན་ནོག་ཟེར་ན་དག་ས་བལ་ཏི་སྟན་པོ་དག་ས་ཧེ་ས་བ་ང་ཏང་ལྟ་ན་དེ་ནི་ང་ཏང་ཏུར་ཏུག་དག་ས་ང་ཏང་རྒྱ་གར་རི་ན་ཡོད་དེ་ནོག། ཕྱི་ལོ་1971་ན་ཕར་ལ་ཏུར་ཏུག་ན་ཐུར་ལ་དེ་ནི་མ་ན་གིལ་གིད་ན་ཐུག་ཐུག་དག་ས་སྐར་རྡོ་ཁ་པུ་ལུ་ ཤི་གར་ནང་གོང་ཟེར་མཁན་དེ་ཚང་མ། དེ་ནས་དེ་ཚང་མ་དག་ས་ང་ཏང་པ་ཀི་སི་ཐན་ནི་དབང་ང་ཟུམ་སེ་ཡོད་མཁན་ནི་ང་ཏང་དེ་ཙམ་ནི་སྔན་མེ་ཡིན་ན་ཇམ་མུ་ཀ་ཤི་མིར་ཁག་ཡིན་ནོག་ཧ་ལེ། ཁོ་དེ་འོ་སྤེ་ཡིན་མཁན་ཐེ་རུག་ལེ། རྒྱལ་པོ་བོང་རྐང་ཅན་པོ་དེ་འོ་སེ་ཡུལ་གྱི་ཡ་ཁེ་ནང་དབང་བསྐུར་མཁན། ཁོ་ཕྱི་ནང་མེ་ནང་ཁོའི་དབང་ཡོད་ཀྱག་ཡ་ཨི་ངོལ་དོ་ན་ཁེ་ན་ང་ཏང་པུ་རི་གི་རྒྱལ་པོ་ཡིན་ནོག་གང་ཟེར་དུག་ཡང་པོ་ཌིག་སི་རྒྱལ་པོ། འོ་ནི་དེ་ན་ཁོ་བ་ཁ་མུལ་བའི་འཁོར་དེ་འཁོར་ད་ང་ཏང་དེ་ན་དེ་ཅིག་ཏང་ངུན་དེ་ན་མ་ན་སུ་རུ་དཀར་རྩེ་སོད་དེ་ཚང་མ་ཡིན་ནོག་པོ་ཌིག་སི་དེ་འོ་ཞིག་རྒྱལ་པོ་ཡིན་ནོག་ཟེར་མཁན་ཅིག་ཡ། དེ་ནས་ ཁོང་འོ་དེ་མོ་ལ་མཛད་དུག་ཡ་ལེ། སྐྱོད་པ་ས་ན་གཏིང་མོ་སྒང་ཡི་ཐོག་ན་ཞུ་ན། གཏིང་མོ་སྒང་ཡི་ཁེ་ན་མི་རྒན་ངུན་ནི་དོ་མོ་དུག་རྒྱལ་པོ་བོང་རྐང་ཅན་གཏིང་མོ་སྒང་དབང་བསྒྱུར་རེད་ཀྱག་ཟེར་མཁན་ནི་ཚུལ་ལི་ག་ཟེར་དུག་ཅི་ང་ཏང་དེ་ཙམ་དེ་རུང་མི་ཤ་ཙང་པོ་གཏིང་མོ་སྒང་དག་སེ་གཏིང་མོ་སྒང་ཡི་མཁར་ཁོ་རང་དུ་ད་ཁོ་བརྒྱ་ཕྲག་14སྤེ་ན་མཛད་མཁན་ནོག་ གྲགས་པ་འབུམ་མི་དེ་བོ་མེ་ན་ཡང་གཅིག་དེ་ཀ་ཡི་ཅི་གཏོང་ཞིག་ཡོད་ཀྱག་རྒྱལ་པོ་གྲགས་པ་འབུམ་གཏིང་མོ་སྒང་ཁེ་ན་དེ་ཅི་ཟེར་ནོག་བོང་རྐང་ཅན། གཏིང་མོ་སྒང་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་མཁན་ནི་ཡང་དེ་ནི་ད་ཁ་ལོ་ཚོར་ལོ་ད་སྔན་མེ་མི་རྒད་པོ་ངུན་ནི་འོ་དོ་མོ་ལ་མཛད་དུག་ཡ་ལེ། སྐྱོད་པ་ད་ཅ་ཡི་བལ་ཏི་སྟན་པ་ཡིན་འགྲོ། ཅ་ཡི་པུ་རི་གི་ཕྱོགས་ད་ཡོད་མཁན་ནི་ཁོ་ཁེ་ན་རྒྱལ་པོ་ལྟ་མ་ཐུ་མེ་ཆང་ཆུང་ཅིག་ཡིན་འགྲོ། ཡ་གཏིང་མོ་སྒང་ཡོད་མཁན་རྒྱལ་པོ་ཡིན་ནང་ཅི་ན་མེ་ནང་བརྒྱ་ཕྲག་11པ་སང་སྔན་མ་དེ་མཏ་ལབ་སངས་རྒྱས་སི་བསྟན་པ་ལ་དྭགས་ལ་མེད་ད་སྔན་ལ་དེ་ཟ་ན་བོན་སོགས་ད་ས་ད་ཤ་མ་ནི་ཟམ་ཟན་ལོ་ཕ་ལ་ བོན་ཆོས་ནང་དེ་ཟུག་ཡི་རིགས་ཤིག་དེ་ནས་ད་ལྷ་རྩི་བྱ་ཀླུ་བ་རྩི་བྱ་དེ་ཡུལ་ལྷ་རྩི་བྱ་མ་སྤྱོད་བཏང་བྱ་ད་སྔན་མེ་དུས་ལ་ང་ཏང་དེ་དཔེར་ན་གཏིང་མོ་སྒང་ཡི་ཅོ་ཐར་ཟེར་ར་ཙོགས། བཟང་རྣམ་ཟེར་ར་ཙོགས། ད་དེ་ལྷ་ནང་དེ་ཚོ་མ་མང་པོ་ཡོད་དེ་ནོག་གོ་མ་ན། གང་འོ་ནི་ཀ་སྔན་མེ་དུས་ལ་མར་ཅོ་བཏང་རོགས་མ་ན། དེ་ཙོགས་སི་དེ་ཚང་མ་ཁེ་ན་སྔན་མེ་ད་འོ་དེ་ང་ཏང་བོན་ནི་ཆོས་ལུགས་ཟེར་ནང་ཁོང་ངི་ལམ་ལུགས་སྲོལ་ཅིག་ལུས་འདུག་ཟེར་བ་ལེ། ད་ང་ཏང་དེ་ལོ་གསར་ངུན་ཙ་ན་ཤི་མི་ཁྱེར་ཆ་ན་རོང་ཁ་ཡི་ཀ་དེ་ཁར་ཇི་ཁུ་རེ་ཁྱེར་ཆ་དེ་ཀ་ད། མཆོད་མེ་ཕུལ་ལེ་དུག་ཏེང་ཅ་དེ་ཚང་མ་ཁེ་ན་བོན་ཡིན་ཀྱག་ཡིན་ན་དག་ས་ང་ཏི་ལོ་གསར་ངོར་རྩི་ནང་དེ་ལོ་གསར་རི་རྩི་ཅ་ཚེ་ཚིར་ཀ་ནང་དེ་ལམ་ལུགས་སྲོལ་ཞིག་ཡོད་དེ་ནོག་པ། དག་ས་ང་ཏང་མ་མང་པོ་རྩི་ཡ་ད་དེ་ནོག། དེ་ཚང་མ་ཁེ་ན་དེ་ནི་སྔན་མེ་མ་ན་བོན་ནི་ལུགས་སུ་དེ་ཙ་ན་བོན་ཡོད་མཁན་ལ་དྭགས་པ་ཁེ་ན་རྒྱལ་པོ་ཁོ་རང་ཕེབས་ས་དང་སྔ་ནི་ཆོས་རྒྱལ་དང་པོ་ཕེབས་ས་དང་སྔ་ནི་དེ་ནས་དུས་སི་ལུགས་སི་དེ་ཚང་མ་ལམ་ལུགས་སྲོལ་ཚང་མ་ལུས་སེ་ཡིན་ཐིག་འདུག་པ་ལེ། ལོ་གསར་རྩི་ཅ་སི་དེ་ཚིར་ཀ་ཚང་མ། སྐྱོད་པ་ཚང་མ་ད་འོ་ད་རྒྱལ་པོ་བོང་རྐང་ཅན་གཏིང་མོ་སྒང་ཡི་ཟེར་པ་མི་ངུན་ནི་ཟེར་མཁན་ནང་བཞིན་ལ་གཏིང་མོ་སྒང་ཡོད་མཁན་ནི་སྤེ་ར་བཏང་སོང་། ད་ཁོ་ཅི་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན་རྒྱལ་པོ་བོང་རྐང་ཅན་པོ་ཁོ་མ་མི་རྒྱལ་པོ་མ་མི་ངན་ཡོད་ཀྱག་ངེ་ར་ལེ་མ་རྩོག་པོ་ཡོད་ཀྱག་མ་ན། ཅང་སྙིང་རྗེ་མེད་མཁན་དེ་ནས་འབངས་འཁོར་གཡོག་ཚང་མ་ལ་ནག་སྟན་མཁན་ནང་དེ་ནས་རྒྱལ་པོ་ཁེ་ནང་ཟས་ཁེ་ནང་ཁྲག་ནང་དེ་ནས་ཤ་ནང་རུས་པ་སྤྱོད་ཅས། དེ་ནས་ཆང་ནང་དེ་ཟུག་སྤྱོད་ཅས། དེ་ནས་འབངས་འཁོར་གཡོག་ཚང་མ་ལ་ཁྲལ་མང་པོ་བཀག་ཅས། ཐུད་མང་པོ་བཀག་ཅས། དེ་ནས་ཅི་གཏོང་རྩ་བིག་གི་མི་འགྲིག་ཅ་ཆ་ན་ལྟོ་ལ་ཁེ་ནང་ཁྲིམས་མར་ཧྲན་ཏེ་བཏང་ཅས། དེ་ཟུག་ཡོད་མཁན་ནི་རྒྱལ་པོ་ཡོད་མཁན་ནོག་ཟེར་འདུག། ད་ཁོ་བོང་རྐང་ཅན་ཅི་ཡ་ཟེར་ནོག་ཟེར་ན་རྒྱལ་པོ་ཁེ་ནང་ཁོ་དེ་རྒྱལ་པོ་ཟེར་བཏང་ད་ཁོ་རྒྱལ་པོ་རང་ད་མ་ཆེན་མེད་མེན་ཀྱག་པ། ད་ཁོ་ཅོ་ཡིག་ཙོགས་ཤིག་རང་གི་ཡིན་ཀྱག་པ་ཡིན་ཟོ། ཁོ་ཁེ་ནང་ཡུལ་ལ་མ་ན་ཚང་མ་ལ་ངའི་ཕི་ཡ་པ་བུ་ཅོ་སེ་ཁྱོང་ཟེར་ཀྱག་ལོ་ཡིན་ན་ལེ། པ་བུ་ཅོ་སེ་ཁྱོང་ཟེར་པ་ས་ད་རྒྱལ་པོ་པ་བུ་ཅོ་སེ་ཁྱོང་ཁྱོང་ཟེར་རེ་ཟེར་ན། ཟེར་པ་མ་ན་མི་མང་པོ་ད་རྒྱལ་པོ་ང་ད་ཐུག་ཐག་བཅུག་ཅ་ལ་རྒྱལ་པོ་ན་ངེ་མོ་ཆ་བཅུག་ཅ་ལ། རྒྱལ་པོ་ན་ངེ་མོ་སྤྱན་རྒྱང་ཟེར་ནོག་ང་ད་ཤེས་བཅུག་ཅ་ལ་སྤྱན་རྒྱང་ཤ་ཅ་སི་ཕི་ཡ། སོ་ལུ་ཅོ་སེ་མ་སྣ་ཚོགས་པ་བུ་ཅོ་སེ་ཙེམ་སེ་ཁེས་པ་ཚང་མ། ཏེ་པ་བུ་ཚང་མ་ཁོ་མ་ན་འགྲིག་ས་མེད་ཀྱག་ལོ་ཉེ་རང་ལེ། པ་བུ་ཚང་མ་མ་ན་མ་འགྲིག་ས་མ་འགྲིག་ས་སྟིང་ན་ཨ་བི་གིས་ཨ་བི་རྒད་མོ་ཡ་བུ་མོ་གི་རྒད་མོ་གིས་མ་ན་ན་སོ་ཆབ་ཆ་ཀ་ནི་ཏེ་འདི་བུང་བའི་ར་བོ་ཙོགས་ཤིག་ཡོད་ ཡོད་ཀ་ནི་པ་བི་ཏུ་ཀིར་ཀིར་ཅིག་ཏེ་འདི་ཅོས་སེ། ཏོ་ཁུ་རི་ཁེས་པ་སང་ན་རྒྱལ་པོ་ཏེ་བོ་ཐིག་འགྲིག་སྐག་ལོ་ཉེ་རང་ལེ། འགྲིག་པ་སང་ན་ཏེ་རིང་མ་ན་རྒྱལ་པོ་དོ་ལ་ཐ་ཏེ་ཁོ་ཨི་ནམ་རེང་ཏེ་ཟུག་རེང་ད་ཅ་ཀ་རེང་སལ་པིན་ན་སམ་ཅ་ངན་པ་རེ། ཏོ་མ་ནེ་ཁྱེ་རང་ཅི་ཅོས་སེ་ཁེས་པིན་ཏོ་ང་ནི་ཅོས་སེ་ཁེས་པིན་ཟེར་པ། ང་ནི་མ་ན་ད་ཚང་མ་མ་འགྲིག་པ་སང་ན་ཚང་མ་མ་ཆོག་ཀ་ཅིག་སོ་སེག་ཅོས་སེ། མ་ན་ཀིར་ཀིར་ཅིག་ཅོས་སེ་ཁེས་པིན་མ་ན་བུང་བའི་ར་བོ་ཡ་གད་ཅ་ཡིག་ཙོགས་ཤིག་ཏེ་བོ་རྒྱལ་པོ་བ་གད་ཟེར་པ་སང་ན། འོ་ཏེ་ཁ་ན་ཁེ་ན་ཁོ་བ་རྒྱལ་པོ་བོང་རྐང་ཅན་ཏག་ཏག་ཟེར་ནོ། རང་བཞིན་རྒྱལ་པོ་བོང་རྐང་ཅན་ཟེར་ཁོ་བ་བུང་བའི་རྐང་པ་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་འདུག་པ། ཏེ་བུང་བའི་རྐང་པ་ཡོད་ཏེ་ཐིག་མི་འདུག་ཡ་རྐང་པ་ཁོ་རང་ཌི་ཕོར་མེ་ཊི་ཡོད་ན་ཅི་ཡོད་ན། ཐིག་ཅིག་མེད་པིན་ན་ཀིར་ཀིར་ཡོད་པིན་ན་ཅི་ཡོད་པིན་ན། འོ་ཏེ་ཁ་ན་བོང་རྐང་ཅན་ཐོག་སེ་ནོ་ཟེར་ཁ་མོ་ཏེ་བོ་ཟེར་འདུག་ཡ་ལེ། ཨེ་ནི་ང་ཅི་གཏིང་མོ་སྒང་ཏེ་བོ་ཟེར་ཆ་ཞིག་འདུག་ཡ་ལེ། རྒྱལ་པོ་བོང་རྐང་ཅན་ནི་སྐབས་ཤིག་དག་ས་གཏིང་མོ་སྒང་ཉེར་པ་པ་ཟེར་ཁོ་ཟིལ་དར། ཁོང་ཟིལ་དར་བཞུགས་སེ་ཀྱག། གཏིང་མོ་སྒང་ཟིལ་དར་རི་ནང་ང་ཁེ་ན་རྒྱལ་པོ་བོང་རྐང་ཅན་ནི་སྐབས་ཤིག་ཡོད་ཀ་ནོག་ལོ་མ་ན། ཟེར་རེ་དོའང་ཡང་ཟེར་ལེགས་འདུག་ལེགས་འདུག་ལེ་ཡ། དོའང་ཟེར་འདུག་ཡང་། མི་ཁར་གན་རེ། ད་ཏེ་པ་བུ་ཡོད་ད་མེད་ན་ཟིལ་དར་རི་ཀ་ནི་སང་ཅི་ཡ་ཡོད་དེ་དུ་མ་ཅི་ཡ་ཕངས་པིན་ན་ཡོད་པིན་ན་ཡ་སི་ལ་ཅིག་ཡོད་པིན་ན་ཡ་ཅིན་པིན། ཏེ་སྐོར་ལ་ང་ཏེ་པ་བུ་ཟིལ་དར་རི་ཀ་ན་ཉི་ཤི་ལ་ཡོད་ད་ཟེར་རེ་ཏེའང་མ་ཏིས། འདུག་ག་ཟེར་རེ་མ་ཏིས་མ་ན། ཏེ་ནེ་ཡོད་པིན་ན་མེད་པིན་འོ་ཏེ་བོ་ཟེར་ཟོ་ཟེར་འདུག། གཏིང་མོ་སྒང་ཟིལ་དར་རི་ཀ་ཁེ་ན་རྒྱལ་པོ་བོང་རྐང་ཅན་ནི་སྐབས་ཤིག་ཡོད་ཀ་ནོ་བུང་བའི་ར་བོ་ཙོགས་ལ་ཟུ་བ་ཅབ་འགྲིག་ཤ་ཟེར། ཏེ་སྤེ་ར་འདུག། ཏེ་ནེ་ད་རྒྱལ་པོ་བོང་རྐང་ཅན་ནི་ཁོའི་ཁར་ཇི་ཅི་ཡ་ཅོ་དེ་ཀྱག་ཟེར་ན། ཁོ་ཁེ་ན་ར་མའི་རི་བོ་ཟ་ཀ་ནི་ཡོད་ཀྱག་ལོ་ལེ། རི་བོ་སྐྱེ་སེ་ཟ་བཞི་ལྔ་ཆ་ཀ་ནི་རི་བོ་ཟ་རྒོ་ཤ་ཉེ་ན་ལེ་མ་ན་པད་རི་བོ་ཁྲལ་ལ་ཀ་ལེ། ཞག་དང་ང་ན་ག་ན་ཁྱོང་ན་རི་བོ་རེ་རེ་ཁོ་ཁེ་ན་ར་མའི་རི་བོ་ཅིག་ཅིག། ར་མའི་ཕྲུ་གུ་ནོ་ཁོ་ད་རི་བོ་ཏེ་བོ་ཁེ་ན་ཁོའི་ཉི་མའི་ཟ་སྟངས་ཡིན་ཀྱག་ཉེ་ན་ར་མའི་རི་བོ་ཅིག་ཅིག་ཟ་ཅ་ཟ་མ་ན་ལེ་ཤ། ཅོ་པ་ཏ་འོ་ཟུག་ཚིར་ཚིར་ལ་ག་ན་གར་ཁེ་ན་འོ་དི་ར་མའི་རི་བོ་རེ་རེ་ཞག་དང་རྒྱལ་པོ་བོང་རྐང་ཅན་ལ་ཁྱེར་རེ་ཀྱག་ཉེ་རང་ལེ་ད་ཁྲལ་ལ། ཁྱེར་པ་ས་ཡག་ཤིག་འོ་དི་དེ་ཡང་ཅིག་ཅིག་ཡ་གྲོང་པའི་ཡ་ཁྲལ་ཅིག་ཕོག་པ་སང་ན་ཁོའི་ཊའིམ་དུས་པོ་སླེབས་པ་སང་ན་ཁོ་རི་བོ་དི་ཟུག་ཤི་ཡོད་ཀྱག་ལོ། རི་བོ་ཅབ་སྐྱེ་སེ་ན་ཨ་མ་ར་མ་ཨ་མ་ཤི་ཤ་ཀ་ནི་ཡོད་པ་སང་ན། འོ་དེ་རི་བོ་རྡོག་ཅིག་སོང་སེ་ཡོད་དེ་ཏེ་བོ་རྒྱལ་པོ་བོང་རྐང་ཅན་ལ་ཁྱེར་རེ་སྤ་སང་ན་ཏེ་རི་བོ་བཙོ་སེ་བཏང་སྤ། རྒྱལ་པོ་ཡ་ཁྱེད་ན་འོ་དེ་རི་བོ་མ་ཞིམ་པོ་ཚོར་ཀྱག་ཉེ་རང་ལེ་མ་ན་ཤ། མ་ཤ་ཞིམ་པོ་ཚོར་བ་སང་ན། ཏེ་ནེ་མ་ཅན་པོ་ལ་དྲིས་ཀྱག་ལོ། ཨི་ཤ་ག་ན་ཁྱོངས་པིན། ཁྱེད་ན་ག་ཟུག་བ་ཅོས་པིན། སུས་ཁྱོངས་སྤ། དེ་རི་བོ་ནི་དེ་རིང་ནེ་ཕ་ལ་རིང་མེ་ནེ་ཏེ་ཨ་མ་ཁྱོངས་སྤ་སང་ན། ཁོ་དྲིས་ཁྱོངས་སེ་པ་ཏ་ཅོས། ཅི་འདོད་འི་ར་མའི་རྒྱུད་པོ་གང་བོ་ན་ཁྱོངས་པིན། ག་ན་ཁྱོངས་ཀ་ནིན་ཅི་ཨིན། འི་རི་བོ་ཁྱེད་ན་ཏེ་ཙམ་བྲོད་ཅན་ཅི་ཡོད་དེ་མ་ཞིམ་པོ་རག་མ་ན་རི་བོའི་ཤ་ཟེར་སྤ་སང་ན། ཏེ་ནེ་ཨ་མ་བོས་ཁྱོངས་སེ་དྲིས་པ་སང་ན་ཨ་མ་ཟེར་སྐག་ལོ་ཉེ་ན་འི་རི་བོ་ཅབ་སྐྱེ་ཡ་ཅིག། རི་བོའི་ར་མའི་ཨ་མ་ཤི། རི་བོའི་ཨ་མ་ཤི། ཨ་མ་ཤི་སྤ་སང་ན་ང་རང་ཕྲུ་གུ་ཡོད་པིན། ང་རི་བོ་ལ་སྙིང་རྗེ་སེ། ཏེ་ནེ་ང་རང་རང་ངི་ནུ་མ་ནང་ཁྱེད་ན་རི་བོ་སོས་པིན། ཏེ་ཕི་ཁོ་ཁྱེད་ན་མིའི་འོ་མ་འཐུང་སེ་ཁྱེད་ན་ལྡན་ཁན་ཨིན་དི་རི་བོ་ཨིན་པ་སང་ན། ང་ཨ་ཀ་སོང་སེ་འུ་ཐུག་སེ་ང་རི་ཕྲུ་གུ་ནང་ཙོགས་ཨིན་ར་མ་རི་བོ། ང་ཁྲལ་ལ་ཕོག་སེ་ཡང་བཏང་རྒྱུ་ཡོད་མེད་པ་སང་ན་རྒྱལ་པོ་ཨ་མི་ཕུལ་ཁ་མེད་སོང་། འོ་ཏེ་རི་བོ་ཨིན་ཟེར་སྤ་སང་ན་འོ་ཧོ་ཏེ་བོ་ཁྱེད་ན་རྒྱལ་པོ་བོང་རྐང་ཅན་ལ་བཤད་སྤ་སང་ན་འོ་ཧོ། ད་མིའི་འོ་མ་འཐུང་སེ་ཁྱེད་ན་རི་བོ་དེ་ཙམ་ཞིམ་པོ་ཡོད་ན། ཏེ་ནེ་མིའི་ཕྲུ་གུ་ཁོ་རང་ད་ཅི་ཞིམ་པོ་ཡོང་མ་དགོས་མ་ན། ཏེ་ནེ་ཀྱང་བ་ལ་ང་མིའི་ཕྲུ་གུ་ཟེན་མ་ན། ཕྲུ་གུ་རེ་རེ་ནང་རེ་རེ་ཁྱེད་ན་མ་ན་པ་ཚིག་ཅོས་སེ་ང་ཟ་ཁྱོང་བོ་ཟེར་ཀ་ནི་ལོ་རྒྱུས་འདུག་ཉེ་རང་ལེ། འོ་དེ་མི་ཟེར་འདུག་ཁ་པོ་མི་སང་ཟེར་འདུག། འོ་དེ་དེ་ལྟ་བའི་ནང་ལེ་ནོ་མོ་སང་བྲིས་སེ་འདུག་ཏེ། སོང་པ་ཙང་ད་མི་ཟ་ཆ་སེ་ཁ་ལེ་པ་རང་བཞིན་ནས་ཁོ་མ་ན་མི་ངན་རྒྱལ་པོ་མ་སྙིང་རྗེ་མེད་ཁན་མ་ན་བང་ཁོར་ཡོག་ནག་སྟན་ཁན་མ་ན་དུར་རྒྱལ་ཡོད་པ་སང་ན་མི་ཚང་མ་མ་ན་ཨུན་ལ་ཐུག་སེ་ཡོད་ཀྱག། ད་བང་ཁོར་ཡོག་ཚང་མ་མ་ན་ཨེ་ནེ་ཚང་མ་ལོག་སེ་ཏྲབ་ཤོད་དེ་ད་མ་ན་ད་རྒྱལ་པོ་མ་ན་ཐལ་མ་ན་ཚར་ད། ད་རི་བོའི་ཀ་ན་ཁྱེད་ན་ཁྲུ་ཡི་ཀ་ལྷེབ། ད་ཁོ་ཤི་ཟེར་ཅན་དུ་ཨ་སི་རི་དུར་རྒྱལ་ཁོ་རང་མ་ན་དུ་མ་ན་མེད་ཁན་ཅོ་ཆ་སེ་ཐབས་ལ་བད་པར་རྒྱལ་ཟེར་སྤ་སང་ན། ད་ཁོ་ཟེར་ཆ་ལ་ཉེ་རང་ལེ་འོ་དི་དེ་ལྟ་བའི་ནང་དེ་ནོ་མོ་ག་ན་ཁོང་ཐོབ་ཟེར་ན་དེ་ན་དོ་བྲི་ཡ་ཟ་རེ་དུ། ཁོའི་གཟུགས་པོ་ཁེ་ན་ལྕགས་ལ་གྲུབ་སེ་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་མཁན་མ་ན། མ་ན་སོན་འདི་ཟུག་ཅིག་ནང་བཏང་ན་ཁེ་ན་ཁོའི་ཀ་ཀུང་གོལ་ཅོ་ན་ཁོ་སྐྱོན་མི་ཐེབས་ཤག་མ་ན་ལྕགས་ལ་གྲུབ་སེ་ཡོད་ཟེར་མཁན། ད་དེ་བོ་ད་ཡིན་ན་མིན་དེ་སྐོར་ལ་ཡང་གཏིང་མོ་སྒང་སོགས་ལ་ཁོས་ཨ་ཟུག་བྲིས་སེ་མི་འདུག། གཏིང་མོ་སྒང་ངོ་ལ་དོ་ཟེར་འདུག་ཉེ་རང་ལེ། ཁོའི་ཁེ་ན་སྙིང་པོ་མ་ན་མ་ཚིལ་མང་སྙིང་པོའི་ཀ་ཁེ་ན་མ་ཚིལ་མང་པོ་ཡོད་ཀྱག་ཟེར། ཚིལ་མང་པོ་ཁུར་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་འདུག། དེ་བོ་ད་ཡིན་ན་ཧྲི་ཅ་ནོག་ཅི་ཟེར་ན་ཁོ་ཤ་རྐྱང་ཟེར་ན། ཨ་ཙི་ལ་བདེན་པའི་དེ་ནས་ཕེ་ཊི་ཧར་ཊི་ནང་དེ་ཟུག་ཡོད་ཁྲིད་ཅ་ནོག་ཁོའི་ཀ། སོང་པ་དེ་ཚིལ་མ་མང་པོ་ཡོད་པ་སང་ན། ད་ཁོ་ག་ཟུག་ང་དང་འདུལ་ལ་ཉན་ནོག་ཟེར་རེ་མི་ཚང་མ་ད་གྲབས་ཅོས་སེ་མ་ན་ཁོ་རང་པ་ད་ཆ་མ་ཅོ་འདི་རྒྱལ་པོ་མ་ན་འདུལ་ལ་རྒྱལ་ཟེར་རེ་གཅིག་ན་གཅིག་ག་པ་ད་ཆ་ན་ཨེག་དམ་ཁོ་སད་བཏང་ཅ་ནོག་ཡིན་ན། ཨེ་ནེ་ཁོ་རྒྱལ་པོ་བཏུལ་ཅ་སི་གྲ་སྒྲིག་ཅོས་པ་ཐབས་སལ་པ་སང་ན། ཨེ་ནེ་འོ་དེ་ན་ཡང་དེ་འདི་གི་མི་ཁ་སྤེག་ཙོགས་ཤིག་དེ་ནེ་ཁོའི་འོ་དེ་སྙིང་ང་ཚིལ་མང་པོ་ཀྱག་ཁོ་ཁེ་ན་ཧང་ཞུགས་སེ་པད་མ་ན་མདུན་ལ་མེ་ངད་ཅན་གཏོང་། ཨེ་ནེ་ཧང་ཞུགས་ཁོ་ཆང་གཏོང་ཨ་རག་གཏོང་རྩེས་གཏོང་ལྷུ་གཏོང་མ་ན། ཨེ་ནེ་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ཁེ་ན་འདི་ཚིལ་བོ་ནང་འོ་ན་བཞུ་སེ་ཁེ་ན་ཁོ་རང་ན་ཁོ་རང་ཤི་ཆ་ནོག་ཟེར་མཁན་ཅིག་ཅིག་ལྷབ་མཁན་ནོག་ཟེར་འདུག་ཡ་ལེ། གཏིང་མོ་སྒང་དེ་བོ་ཟེར་འདུག། དེ་ཕི་ཡ་ཁེ་ན་དག་ས་འོ་དེ་གཏིང་མོ་སྒང་ཡི་སྒང་ཟུར་སྒང་ཡི་ཀ་ཁེ་ན་ཡོད་མཁན་ནི་མཆོད་རྟེན་ཆེན་མོ་ཡོད། དག་ས་མ་མཆོད་རྟེན་མ་ཆེན་མོ་བཞུགས་སེ། འོ་དེ་མཆོད་རྟེན་ནི་དེ་ཀ་དེ་ནེ་རྒྱལ་པོ་བཞུགས་སེ་ཁྱོངས་སེ་ལོ་གསར་རི་29འི་ཞག་ག་དེ་ནེ་དེ་ཀ་ཀྲང་ཆང་རིགས་སེ་ད་ཨ་རག་རིགས་སེ་དེ་ཟུག་གྲ་སྒྲིག་ངད་ཅན་ཅོས་སེ་དེ་ནེ་བུ་ཚ་བུ་མོ་ཕོ་ཟབ་མོ་ཟབ་བཏང་སེ། ཨེ་ནེ་འོ་དེ་ཀ་ཁེ་ན་མི་ཚང་མ་རྩེས་བཏང་མཁན་ཅོ་ཨིན། ལྷུ་བཏང་མཁན་ཅོ་ཨིན། རྒྱལ་པོ་ཧང་ཞུགས་སེ་པད་མ་ན། ཨེ་ནེ་འོ་དེ་དེ་ཀ་རོག་གུན་མ་ན་རྡོ་ང་རས་བཀབ་སེ་ཁོ་རང་མི་ཤེས་ཤ་ཞུགས་སེ་དེ་ནེ་མི་འདྲ་མི་འདྲ་བཏུམས་སེ་ཧང་སྤ་ཅོ་མཁན་ཅོས་སེ་རྩེས་བཏང་སེ་ཟུག་བཏང་སེ་རྒྱལ་པོ་ཧང་ཞུགས་སེ་ནང་པད་ཀ་རུང་ས་ན་མེ་འོ་དེ་མེ་ཏོག་ཁུར་རེ་ཁྱོངས་སེ་ནང་དེ་ནེ་ འོ་དེ་ཀ་མེ་བཏང་པ་སང་ན་ཨེ་ནེ་རྒྱལ་པོ་དེ་ན་ཨ་རག་འཐུང་སེ་ར་རོ་དེ་ལྟད་མོ་ཚང་མ་ལྟ་སེ་ཧང་། ཨེ་ནེ་བན་ཆེ་འོ་དེ་གཟུགས་པོ་ཚད་ཁྲ་འདྲེ་སོང་སེ། ཨེ་ནེ་འོ་དེ་སྙིང་ཚིལ་ཞུ་སེ་འོ་དེ་ཀ་རྒྱལ་པོ་ཁེ་ན་ཤི་ཀ་ནོག་བོང་རྐང་ཅན་ས་ད་ཉན་ཁ་ནོག་དེ་ཀ་ན་འོ་དེ་ཁེ་ན་རྒྱལ་པོ་དེ་ཀ་སྲེག་སེ་དུ་ལེ་དེ་ཇ་ཡེ་ཀ་འོ་དེ་མཆོད་རྟེན་པོ་བཞེངས་སེ་ནོག་ཟེར་མཁན་ནི་ རུང་ཞིག་གཏིང་མོ་སྒང་འདུག་ལེ། ད་ཨ་ལྟ་བའི་ནང་ཨ་ནོ་མོ་ཤི་མོ་ལ་ད་ཡེ་འདུག་ཁོང་མོ་ལ་ད་ཡེ་འདུག་ཨི་རྒྱལ་པོ་ཁེ་ན་ཁོ་ཁེ་ན་ག་རུ་མེ་ཡོད་ནང་མེ་ནང་ཐག་རིང་ལ་འདུག་ག་ཀྱག་འདུག་ཨ་ལེ། ཅི་ཟེར་ན་ཁོ་པ་ད་རྒྱལ་པོ་དེ་སྙིང་ཞུ་ཅས་པོ་ཡོད་པ་ས་མེ་ཡོད་ས་མ་ན་ཁོ་ཆ་མེད་ཀྱག་མེ་ཡ་འཇིགས་སེ་ཀྱག་ཟེར་མ་ན་རྒྱལ་བོང་རྐང་ཅན། སོང་པ་སང་ན་དེ་ནེ་ཞག་ཞིག་དེ་ནེ་མི་ཚང་མ་ཁེ་ན་རྒྱལ་པོ་བཏུལ་ཅ་ད་འོ་ཐབས་ཤོད་ཤོད་ནི་དེ་ནེ་རྒྱལ་པོའི་ ད་ཁ་རི་རྟའོ་ནང་ཙ་པིག་ཐག་རིང་ལ་དེ་ནེ་ཨ་ཟུག་ཅོས་ཀྱག་ཟེར་འདུག་ཨ་ལེ། མ་ན་ས་དོང་ཆེན་མོ་འདྲུ་བ་འདྲུས་ཀྱག་ཟེར་འདུག་ཨ་ལེ། ས་དོང་ཆེན་མོ་འདྲུས་སེ་ནང་དེ་ནེ་རྒྱལ་པོ་ལིངས་ལ་ཆ་བིང་པ་སང་ན། ཨེ་ནེ་འོ་དེ་རྒྱབ་ན་ཁེ་ན་ཀ་རུང་ས་ན་མི་ཚང་མ་པད་མེ་ཤིང་གི་གོ་བ་དེ་ནེ་འོ་དེ་ཤུག་པ་ང་ཏང་ཤུག་པ་མེ་སྤར་རེ་ཁྱོངས་སེ་ནང་ཀ་ན་རུང་ས་ན་བིང་ཡོངས་པ་སང་ན་པད་རྒྱལ་པོ་འོ་དེ་མེ་ཡ་འཇིགས་སེ་ནང་པད་ཕི་ནུ་ལ་ལོག་སེ་འདྲོགས་སེ་པད་ཤོར་བ་སང་ན་ཨེ་ནེ་འོ་དེ་ཨ་ཟུག་པི་ན་བུད་ཀྱག་ཟེར་འདུག་ས་དོང་པི་ན། དེ་ན་བུད་པ་ཅིག་ཨེ་ནེ་དེ་ན་བི་ཡ་མ་ཡན་པ་ཨེ་ནེ་དེ་མི་ཚང་མ་དེ་ན་ལག་པ་ཁུར་ཡོད་ཀ་ནེ་འོ་དེ་མེ་ཏོག་ཚང་མ་ཤུག་པའི་ཤིང་གི་མེ་ཏོག་ཚང་མ་ཁེ་ན་འོ་དེ་ན་འཕངས་སེ་ནེ་རྒྱལ་པོ་འོ་དེ་ན་ཚིག་སེ་རྒྱལ་པོ་བོང་རྐང་ཅན་དུ་ལ་ཉན་ཀྱག་ཟེར་འདུག་ཡ་ལེ། དེ་སྤ་ཡོ་སྣང་ཉིས་འདུག་རུང་ལེ། ད་ང་ཏང་དག་ས་འོ་ན་ལོ་གསར་ཀུན་ལ་ད་ང་ཏང་ལྷ་མེ་ཕུ་ཅ་ནང་དེ་ནེ་འོ་དེ་མེ་ཏོག་ཁུར་རེ་འོ་དེ་སྒང་བའི་ཀ་ཁེ་ནང་མཚན་ལ་ནམ་གང་ཡ་ཆ་ཆ་ནང་དེ་ནེ་དེ་ཀ་རྩེ་ལྷུ་དེ་ཟུག་སྒྲིག་རིམ་ཅོ་ཅ་ནང་དེ་ནེ་ཀ་རོག་ཚང་མ་ཁེ་ན་ཀ་རོག་ཟེར་དེ་ཚང་མ་གདོང་ངུན་ལ་རས་བཀབ་སེ་ཡི་ཀ་བི་ཡང་ཐོ་རེ་རས་བཀབ་སེ་ རྩེ་ཅ་ནང་དེ་ཚང་མ་ད་སྔན་མེ་ཅི་གཏོང་ཞིག་འབྲེལ་ཞིག་འདུག་ཡིན་ན། ད་དེ་བས་ཀ་ཁེ་ན་འོ་དེ་མེ་མང་པོ་བཏང་སེ་ཀ་རུང་ཚ་ན་མེ་ཁྱོངས་སེ་དེ་ཀ་ཕུ་ལོག་པ། དེ་བས་པ་སེ་ཁོའི་སྙིང་ཞུ་བཅུག་སེ་ཁོ་ཤི་པིན་ན་ཡ་ཡང་ཕྱོགས་གཅིག་གཅིག་ན་འོ་དེ་ས་དོང་འདྲུས་སེ་ནང་ཨ་ན་མེ་ཏོག་ཁུར་རེ་མི་ཚང་མ་པད་ ཁོ་རང་འབངས་འཁོར་གཡོག་ཚང་མ་ཚང་མའི་ལག་པའི་ནང་མ་ཤལ་ཟ་ཡ་ནོག་པ། ད་ང་རང་དག་ས་མེ་ཏོག་ཤིང་ཏ་ལུ་རིང་མོ་ཁྱོངས་སེ་ཏ་ལུའི་ཀོ་བ་ཁེ་ནང་མེ་སྤར་རེ་ཤུག་པའི་དུམ་བུ་འཇོག་སེ་དོ་ལ་མེ་སྤར་རེ། རྒྱལ་པོ་དེ་ལ་ཁེ་ན་མེ་ཡ་འཇིགས་སེ་ན་ང་ཏང་ད་ཕོ་བི་ཡ་ཟེར་ཅ་མེ་ན་ང་ཏང་དེ་བོ་ཡོད་ན་དེ་བོ་ལ་ཤོར་རེ་འོ་དེ་ན་བུད་དེ་དེ་ན་ཁེ་ན་ཚང་མ་ མེ་ཏོག་ཚང་མ་དེ་ན་ཕངས་སེ་རྒྱལ་པོ་སྲེག་སེ་ན་དེ་རུང་སྣང་ཉིས་འདུག་ཉིས་ཀ་ང་ཏང་དག་ས་ལོ་གསར་ཙ་ནི་ལྷ་མེ་ཕུ་ཆ་ནང་མེ་ཏོག་ཁྱེར་ཆ་ནང་དེ་ནེ་བ་ག་ཏམ་དེ་དུག་པ་ར་དེ་ཀ་ཁེན་ན་ཁོ་ཅོ་ཆ་ནང་དེ་ནེ་ད་བན་ཅི་ན་དེ་ང་ཞི་ཤམ་གུན་ལ་ཁེན་ན་ཅུ་ཚོ་ཅིག་ཅིག་ཨ་རུ་མེ་ཏང་ཆ་ཅུ་ཚོ་ཅིག་ཅིག་དེ་ཀ་མེ་ཏང་ཆ་ དེ་ཡམ་དོ་ཉིས་ཀ་ན་དེ་ནེ་པ་ཏ་ལུ་རིང་མེ་གོ་ཨ་མེ་འོ་ཟོ་པ་ཏུང་གུ་ཅོ་སེ་ཅི་ཏོང་ར་ཟ་བ་ཧྲི་སེ་དེ་ཀ་ས་མར་ཏང་སེ་མེ་ཡ་ཏུག་སེ། དེ་ནེ་གཅིག་ན་གཅིག་ཡ་དམག་བཏང་ཙོགས་ལ་པད་འོ་དེ་བེར་ཁ་ཁོ་དེ་རྡུང་ཆ་མ་ན་ཡོང་འདུག་པ་ངེ་ན་ལེ། དེ་ཉིས་ཀའང་ཟོབ་ཟོབ་རིག་རག་ཡ་ལེ། ཅི་ན་མེ་ན་ལོ་གསར་རི་འོ་དེ་མེ་ཕང་ཆ་ན་དེ་ཚང་མ་ཁེན་ན་དེ་རྒྱལ་པོ་བོང་རྐང་ཅན་ན་འོ་དེ་རུང་སྤོ་ན་རག་ལས་སེ་ནོག་དེ་ཡིན་ནོག་ཟེར་ཁན་ཅིག་ཟེར་འདུག་ཡ། དེ་བོ་ཟོབ་ཟོབ་རིག་རང་རག་མ་ཚད་པའི་ཁེན་ན་ད་དག་ས་ད་རེས་ང་སང་ལ་ཟེར་ཁན་ནང་བཞིན་ལ། དེ་ནས་ཡང་འོ་དེ་ཡང་སུ་ཟེར་ཆ་ལ་རྒྱལ་པོ་ཁེན་ན་དག་ས་ང་ཏང་སྐར་རྡོ། དག་ས་བལ་ཏི་སི་ཏན་ཡིན་ན་སྐར་རྡོ་ཁོ་ལ་ཡིན་ཀྱག་ཟེར། སྐར་རྡོ་བ་ཁེན་ན་ང་ཏང་ནང་ཙོགས་དེ་ནས་ཁོ་ལོ་གསར་རྩི་ཡ་ཛད་འདུག་ཨེ་ནས་འོ་དེ་མེ་ཕང་ཟེར་ནི། མེ་ཕང་ཆ་ཞིག་གཅིག་ན་གཅིག་ག་མེ་ཕང་ཆ་སི་ཨ་ཟུག་ཞིག་ལོ་གསར་ཙ་ན་སྐར་རྡོ་པ་ས་དེ་རི་ཡང་རྩི་ཡ་ཛད་འདུག་མེ་ཕང་ཟེར། འོ་དེ་བོ་ཁེན་ན་འོ་དེ་རྒྱལ་པོ་བོང་རྐང་ཅན་ན་རག་ལས་ཀ་ཡི་ཙོགས་ཤིག་ཡང་ང་ཏང་རུང་སྤོ་མེ་ཏོག་ཁྱེར་ཆ་མེ་ཕང་གཅིག་ན་གཅིག་ག་མེ་ཕང་ཆ་མེ་སྤར་ཆ་དེ་ན་རྩི་ཆ་དེ་ཚང་མ་ཁེན་ན་སྐར་རྡོ་ནང་དེ་ཚང་མ་འདུག་ཡང་ང་ཏི་དེ་ཀར་གིལ་ནང་དེ་ཚང་མ་ད་ཡོད་པིན་ན་མ་ན་ང་མ་ཚོར་ཡོང་བ་ད་མེད་ཅི་ཞིག་ཁོང་རྩི་ཡ་ད་ཡ་ད་མེད་ད་ཡ་མ་ན་ཉམས་སེ་མེད་ད་ཡིན། སྐྱོད་པ་སང་ན་ཟུམ་ཤོང་ན་ཁེན་ན་རྒྱལ་པོ་བོང་རྐང་ཅན་ནི་རུང་སྤོ་འོ་དེ་ཟུག་ཞིག་འདུག་གཏིང་མོ་སྒང་ཐོག་མ་ཤར་ན་གཏིང་མོ་སྒང་པ་ང་ནི་མེས་པོ་ངོ་ནི་རྒད་པོ་ངོ་ནི་ཁོང་ངི་ལོ་རྒྱུས་ནང་བཞིན་རྒྱལ་པོ་བོང་རྐང་ཅན་གཏིང་མོ་སྒང་བཞུགས་འདུག་ཡོད་འདུག་འདུག་གཏིང་མོ་སྒང་ཡིན་ཁན་གཏིང་མོ་སྒང་དག་ས་སྒང་གོའི་ཀ་ཏུལ་ཁན་ ཡང་ཁོ་ཏུལ་ལེ་དེ་རྒྱ་ཡེ་ཀ་དེ་ནི་དེ་སྔས་པའི་ཀ་དེ་ནི་འོ་དེ་དག་ས་ང་ཏང་སྒང་གོའི་མཆོད་རྟེན་ཟེར་མ་མཆོད་རྟེན་ཡིན་མ་ཆེན་མོ་ཞིག་བཞུགས་སེ་ནོག་མ། དེ་དུལ་ན་དག་ས་BSNL་ལི་ཊ་ཝར་ཨ་ཟུག་ཞིག་དེ་སི་ཊེ་ཤན་ཞིག་སབ་སི་ཊེ་ཤན་ཞིག་རྩིགས་སེ་འདུག་པ། འོ་དེ་ཀ་ཁེན་ན་དེ་མཆོད་རྟེན་པོ་ཁེན་ན་རྒྱལ་པོ་བོང་རྐང་ཅན་དུ་ཟེར་ན་སི་ཀ་དེ་ས་ཁྱབ་པའི་ཀ་ཅོས་པིན་ཟེར་ཁན་ན་སུ་འདུག་ཡ་ལེ། དེ་ནས་ངེད་ཅག་གཏིང་མོ་སྒང་པ་ཚང་མ་ཡང་ལར་ས་པ་ཚང་མ་ཡང་ལན་ཅིག་ང་ཏང་ཟིལ་དར་ས་ཡ་བ་ཏི་ཡ་ཛད། ཟིལ་དར་རི་གཟིམས་ཁང་རྒྱལ་པོ་བོང་རྐང་ཅན་ནི་ཀ་ཤ་འདུག་ཟེར་སྔན་མེ་དུ་ཤ་ཟེར་འདུག་ཡོད་ད་མེད་ནི་དཀོན་མཆོག་ང་ནི་ཡང་མ་མཐོང་། ང་ཨི་ཙམ་ཞིག་ཞུ་ཡིན་རྒྱལ་པོ་བོང་རྐང་ཅན་ནི་སྐོར་ལ། ཇུ་ལེ། ཚང་མ་ལ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས།